Wan na. Aye. Vi cha cha. Wo wa tôô ivaa. M sugh kwagh wa. Wo yô yama. M sugh ne. Tôô menga. Nenge wan kwaghyan u shin se er u ne shi a va na u ya wam a hide ki toho man a kamere vôô nahan. Nahan mta iwer shon ne na. A cica. Ye, ana je kôron ku toho kpôr kpôr. Wu, wan tor. Oya. Er nan man u veren injur iker shin u ne ye kwaghyan cii? Oya, se ken jiir ka injur iker ga, ka nyam se jiir ye. Ka injur iker injin ga. Ihor inyo va a mi hen ne u kaa wer se jiir, a lu ndor kpe tôndo jiir. Injur iker injin hen ne ga. Oya, mo ka nyam m nenge a mi ye, ka injur iker ga. Kwagh ne ka injur iker tseegh, ka nyi kwagh igen i lu shimi? M ngira nyi bum u shin i ne kuma ne ya kwaghyan ne kuma ne veren injur iker, mo m ngu tuna? Oya, man tum u a tum ayol ga, kwagh la ka nyam, mo yam nenge a injur iker ga. Tum ayol inja nena? Hen tsembelee ne yer u a ne kuma ne veren injur iker ne ga. Oya, mo yam nenge injur iker ga, u kera ngu nengen a nenge tsembelee ga. Inja na m ngira nyi bum u ne ya kwagh ne kuma ne veren injur iker? A doo ga tum ayol, se ya injur iker ga, ka nyam se jiir di ye. Wo! Kera lu ungwan i gbing la ga, mo ka nyam m nengen a mi ye, ka injur iker ga. Ya ngohol ase, ngu tuna we ka injur iker ga, man nenge, nenge kwagh ne, nenge i lu injur iker. Oya, mo m ngohol kpa m nenge ka nyam, ka injur iker ga. Ka nyi nyam u nenge a mi hen la? Oya, ka ihor inyo hide a mi ne m nenge a mi ye. Ne a ni ôr kwagh mimi hen ya ne ga? Oya, doo ga tum u yô. Nahan ya. Na m ya. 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 Ma m ya kpa ka nyam, ka injur iker ga. Wan tor nenge, wan tor nenge, oya, wan tor. Ka nyi, ka nyi, ngula ka nyi, tile hen ne. Ka nyi, ka nyi? Ngula tile hen ne. Ka an? Ngu. Ka an? Ngu hen ne. Kama nenge or ga, oya. Ngu hen ne. M nenge or ga. Ngu ga. Kai. Oya, mo m nenge or ga. Ka kebe, ka kebe. Ngu hana, ngu hana? Ngula. Mo m nenge a mi ga, ngula nenge tile na hen ne ga. Ngula tile hen ne ga. Nenge kwagh he ga. Ngula, ngu, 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 ngu. Kai, oya, mo m nenge kwagh ga, oya, m nenge kwagh ga. Ngu, ngu, ngula tile hen ne. Ngu. Ngu. Oya, mo m nenge kwagh ga. Hen kpon kpon a mo m nenge kwagh ga. Ngu hen ne ga. Tita, tita na ka nyi kwagh, oya, mo m nenge kwagh ga. Ngula tile hen ne. Nenge a mi ga. Ngula tile hen ne. Nenge kwagh hen la ga, oya. Sa ngu ga, ngu hen ne. Ngu. Oya, man ka nyi jim jim i lu zan we iyol ayange ne? M ngu kera kaven we ga. Nyam nôôr lu a heen, u kaa wer ka injur iker. Se da kur heen. Se mba memen heen shi u ngu tesen mo or, man mo yô, or shon kpa m ngu nengen a mi ga. Ka nyi kwagh jim i lu zan iyol? Ka kwagh ga, kwagh za iyol ga. Kwagh za iyol ga. Oya, ôron kwagh u ze u iyol yô. Kwagh za iyol ga, m ôr mer kwagh za iyol ga. Kwagh môm za iyol ga. Man ka nyi kwagh jim i lu zan u ya wan iyol? Ka m pine kpaa ôron ga. Iyange i ngila m pine kpaa ôron ga. To, u ôron ga, jighjigh u ôron ga ye ga. Ka nyi kwagh? Ngula ga, ngula. Ka nyi? Ngula kar a ikondo i pupuu yem. Ka na u. Ngula yem nahan la. Oya, mo nenge kwagh ga. Nenge kwagh ga. Nenge kwagh ga, oya kwagh ngula. Ngula. Ngula ha ikondo i pupuu karen nahan la ga. U yem hana man mo nenge a mi ga? Pira pira shen ngula heela la. Mo nenge kwagh ga, oya. Ngula. Nenge kwagh ga. Ngula heela la. Ngula. Oya, mo sha mo nenge kwagh ga. Ngula heela la ga. Mo sha. U nenge na ga. Mo nenge kwagh ga. Oya, shin we ka we u va u ngôôr ga maa? U va nande kwagh mo saa saa hen teve? M va sôôn hen ya, been mba nya ve pa, ve eren wan kwagh ne ya maa? M nande a ngende shi ngu kohol ikon. Ka kwagh la m shi nahan ye. U va wan kwaghyan ga? Ee, shin u kaa we ku shi ga yô, m er kwaghyan, kpa m va a mi ga, m ver ha ya. Aho. Ee, a si yen. Mo kpa. M er nyôr a nyôr her je kwase wam. Kai. U wa ityôhwa a mo kpôr kpôr. Oya, kwagh ngu zan mo iyol, m soo pe pinen we kwagh. Ka kwagh u da pinen ha ya shinii? Ee, hen kwase pine. Hen kwase pine. Tuma nya kwase wam, we hanma ijiir cii u pinen kwagh? Ka kwagh bo, kwagh bo ga. Ka nyi ikyaa kwase wam? Oya, kwagh ngu zan mo iyol. Iyange gen la mnyam ma cier mo juu. Kpa m ôr u ga, shi nyen se lu kurun, shi u lu tesen mo kwagh haa been. Kwagh shon zan mo iyol. Yange mnyam ma cier mo er, m yar ke tser m lu gberen kon. Nahan m va nenge a we u lu karen yemen. Nahan m lu zan we ken ijime, m lu zan, m lu zan. M da shi cuku me bende a we nahan man u gema, u gema ishigh. U gema ishigh yô, kera lu ishigh you ga. Nenge lu ishigh ki kwagh gen, kwagh shon ma cier mo iyol, m da nure ken mnyam nder. Shi nyen se lu kurun shi u lu tesen mo kwagh haa been nahan, nenge kwagh shon ga, kwagh shon kohol akaa ne, i zan iyol man m pine u ye. Ei, kwagh la ka ma ityôkyaa ga. Ka er ne kasev kwagh ka a gba zan ne iyol tsô. U er bee yô, ka za iyol yô, u lu a mi kwagh u a yan ikura u de la, kua shi akombo a dang la. Yan eren we hen zwa ving we ken mda wan we cii ken iyol sue ne. A er bee a lu kwagh la a lu zan we iyol ye. Oya, oya, akombo a dang kpa nga cier mnyam a? Wu. Ha. Akombo a dang, akombo a dang nga cier mnyam. Yesu u Ter a se vôron se akaa ne, akombo a dang, ka a eren we yô, ka akaa ko u fan we akombo a dang nga zan we iyol je la. Ka kwagh ugen môm môm ga. Shi ha igbenda la yô, ka ityôkyaa ga, ngula di kpa nyi er ka mnyam cier nan, ngu a nyi lu kwagh môm môm ga. To, oya, m ungwa jijingi. Ka kwagh môm ga kwase wam, hunde ishima, kwagh môm una er ga, shi kwagh môm kpa una za iyol ga. To. Ka kwagh lu za iyol je la. Oya, m ungwa. Oya, u kaa we ka akombo a dang man we di, ka nyi nyi u nenge a mi u lu tesen mo ga? Ka mo akombo a dang lu zan mo iyol ye. Ngula ka akaa ke ishima a nomso mbayolough. Nahan ngu a ka kwagh u da tôô kwagh la u da wa ha dagha, ka akaa a nomso mbayolough. Nyi u a wo nenge a mi ga ma? Nyi u a wo nenge a mi ga ma ngula? Ngula senen ha gogo. Nenge. Oya ka nyi? Mo m nenge kwagh ga shi. Ka mo akombo a dang lu zan mo iyol man lu nengen ye ga, man mo ngu nengen ne kwagh ga, wo ngu tesen mo kwagh. Nenge ngun. Mo m nenge a mi ga. Ngun senen, nenge kwagh ga. Ngun senen, nenge. Nenge ha shi iyol hen, ne ha wa we wam jiri, nenge. Oya nenge a mi ga. Oya nenge kwagh ga. Nenge, nenge. Ka wo akombo a dang nga zan we iyol ga ma. Wo ngu nengen ne kwagh, mo ngu nengen ne kwagh ga oya. Shi hen jiri na, ngu nengen na mi. Ka nyi kwagh ne? Nenge. Nenge, ngun senen ha gogo heen ne, ngun senen, una tu, ngun senen ha gogo heen ne. Ka kwaghyol ka ve mba tsember akôv shin inya ga, ka i dugh man i tsember ne? Kenger, gba den mo tsô. Nenge yan m lu va a we, se doo dedoo. Kpa mba nyôron kwagh ne mo ka iyange lun icighan, yam a na m er kwagh ne, nahan wea rumun yô, gba den mo tsô. Wea rumun yô, gba den mo tsô. M fa ga, ka m lu u ka m cien yam a na u me la tile ior, ha shi m ôr kwagh la yô, nan m er kwagh la nahan, wea rumun yô, gba den mo tsô kenger. Gba den mo tsô. Abragi, me fatyô u den we kwaghbo wou ga. Saa u da pase ityô you Maikia, er lu we wuam yô. Shi u da hide a Kume Bria, pe a ye vese a yem la. Me za me da ôr tor. Tor ka me za me da pase un. Shi ortwer Kume kpa, er iyange i zende un man a due je, m kera fa pe a lu ga kpa. Me gba a zenden keren un tsô. Me er nena? Er u ôr kwagh u ôr cii, mo me er kenger wang. M zamber we, zamber gba den mo tsô. Me da ôr tor mimi er yan lu mo m er nahan. Me pase ior cica cii ve fa er ka mo yan m er kwagh ne ye. Shi ortwer Kume pa pe a lu cii, me gba a zenden keren un tsô. Saa me hide a na hen tar ne. Me pase hanma mba i mba kiriki kpa ve fa cica kenger. Iyange i môm, iyange i môm me kera er imbya kwagh ne a ma wan er kwase hen ityô tar, wa ma ikyaa ne ga, sha ayange a uma wam cii. M zamber we gba den mo a kwaghbo wam tsô. Iko yen han u bo zende, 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 zende. U da hide kpa i lu u nenge ve u hin ya ga. Kwagh gba wan ye kpa ku zua a mi u tindin ga. Wantor! Wo! Wantor, kwase wam va. Oya, m va ve. Kai, m sugh kwase wam. M soo me me za a za ki ma me hide. Oya, ka nyi i er e? Ei, ka kwagh keng, ka di u wan kwagh, m soo me me da lam a na ya. Ku me za me ngôô, me za me ngôô ga. Oh, ka sha mi. Soo hide. Kwagh za iyol ga. Me hide kpa me ôr u ungwa kpa. Ka sha mi. Kwagh er ga. Oya soo hide. Kwagh yam ngu hide hige hige. Ka sha mi.